Хүндэтэ реклама харагшад! Би Корсаковын дунда һургуулиин 10-дахи ангиин һурагша Сониева Оксана. Танай анхаралда буряад арадайнгаа үрмэн гэһэн сагаан эдеэнэй дээжые реклама болгон хөөрэжэ үгэхэмни. Аарса ууһан хүн ама садхалан, үрмэ зөөхэй эдиһэн хүн үлдэхэ даарахаяа мэдэхэгүй. Буряад зон анхан сагһаа хойшо мал ажалтай байжа, тэрэнэй ашаг шэмээр амидардаг. Сагаан эдеэн гээшэ буряад зоной эдеэнэй дээжэ. Сагаан эдеэн хадаа хүнэй бэедэ шэнгэсэтэй, витамин ехэтэй, хүнгэн шанартай, шэмэ һайнтай хоол ха юм. Үнеэнэй һүн намартаа эгээ үдхэн болодог. Би төөдэйтэеэ үрмэ хүшөөхэ дуратайб. Үнеэгээ һаагаад, шүүрдэжэ абаад, һүеэ эмалированна табаг соо 1 литрээр хээд, 20-30 минута бусалгажа, хөөһэ гаратар һамараад, пеэшэн дээрэ үглөөгүүр болотор табидаг. 12 сагай туршада һүн хүшэжэ, үрмэнэй бэлэн болоходо, хутагаар тойруулжа отолоод, тэрэнээ гаргадаг. Тиигээд аяга дээрэ гү, али хабтагай дээрэ хатаадаг. Холодильник соо хэжэ хүргөөхэдэ болоно. 10 литр һүнһөө 1 килограмм тухай үрмэн гарадаг. Үрмэ хэжэ, бэлдэжэ, худалдаха дуратайб, нэгэ үрмэеэ 200 сүлхөөбөөр. Намда хонходожо, үрмэн захигты. Телефонойм номер: 89141568592. Сагай саанаһаа онсо тодорһон сагаан эдеэнэйнгээ дээжээр айлшанаа хүндэлжэ угтадаг арюун һайхан заншалтайбди. Буурай холын түүхэтэй буряад-монгол туургатанай эгээл ехээр хүндэлдэг эдеэнэй дээжэ энэл даа.